Ñukanchikpak ayllu llaktakunapika shina mikunagukunata taripanchik, nachu? Shinapash karu llaktakunapi purik mashigukunaka kaykunataka mana pankalla tarita ushankachu. ¿Qué es lo que más extrañan de estas comidas? Ya visitamos el caldo de villa, el hornadito, el chaulafán otavaleño, el caldito de 31, por supuesto, el champús, y ahora vamos a ver las papitas con librillo. Acompáñennos a conocer. Buenos días, tita. Kikinpa shutigu imashinata kapan? Verónica Males kapani. Maymantata kapanki? Kay Compañía llaktamanta. Cuerogu, librillogu, ima tukuy charipani, arrozgu, ima zambo muyugu, ima. Ah, ya. Mashnata kapan? 1,25. Mixtota munashpaka? Dólar 50. Ima pachapita kikinka hataripanki ña kaygukunata yanunkapak? Las 12guta hataripani tukuyguta preparashpa kapankapak. ¿12 de la noche? Tukuyguta preparankapak, ajá. Yo creo que a medida que subimos los puestos se levantan más temprano, porque allá nos dijeron a las 3 de la mañana, acá nos dicen a las 12 de la medianoche. Migupi zambo muyugutapish kutashpa apamupani. Chaylla hatarishpalla paktapuni, las 7gutaka ña kaypi kapani. Ña unayllagutami hatupani kaypi, chay unkuygu tiyarishka punllamantapacha ña hatushpa tiyapani kaygupi. Ah, shinallata, maypita ashtawan hatupanki? Ñukaguka Tuntakipi, Kinchukipi hatupani. Shinallata alli urata rini, las 7taka ña chaypi kani Tuntakipi. Y Kinchukipi shinallata las 7guta chaypi kani. Kinchukipika sábado punllakuna, nachu? Ari. Tuntakipika? Domingoguta. Kayachishpa, maski mikunkapak shamushpa kapash kanman yashpa kushikupani ñukamantaka. Shinaka shukguta hatuway mashigu, imashinagu kashpa mallichishpa kankapak shuk mashigukunaman, nachu? Awa, estudiachishpani ñuka wawakunatapish. Ajá, chaygukunawan, chaymantaka ima negociogutapish na charipani. Ah, kaygutalla hatupanki. Chayguwan puripani. Ñukanchikpa ayllu llaktakunamanta mashigukunaka ñawpaman llukshipan, wawakunata ña kay yachana wasikunamanpash kachashpa kapan, shinaka ña yupaychanchik nipanchik ashtawankarin kikinkunapash rikunakushkamanta. Así que ña charipanchik mashigukuna, ña shuk mashikunaman mallichishpa katigripanchik. Shinaka, yupaychani mashigu. Ya, Dios sulpayki. Continuamos en busca de nuestros fieles oyentes de Radio Ilumán, así que acompáñennos por acá, a ver si escucha Radio Ilumán. Buenos días, tita. Alli punlla. Ima shutita kapanki? Luz María Picuasi. Ilumánmanta. Ilumán uyachik antata uyapanki, nachu? Claro. Pues shuk mikunaguta karankapak kaypi kapanchik, Ilumán uyachik antata uyashkamanta. Ah, ya, pagui shunku. Ari, shinaka ashtawan uyashpa katipanki. Chaywanllamari kawsani. Ya. Chayta mikupanki. Ay, achintayta, Dios lo pague.